Pak Pendeta, kalau torang pasang togel, ko minta didoakan di gereja supaya kena tu nomor, boleh nda? Pendeta, dosa atau nyanda bajalang deng orang pe maitua mar dia belum kaweng? Mungkin masih pusing. Oke, kembali lagi bersama kami di sini di acara BTB. Burung Taung bertanya. Ya, thank you, thank you, thank you, thank you. Jadi pada saat ini burung taungnya cuma dua. Iya, yang satu burung udah ke mana? Ada. Episode kemarin atau episode pertama dari segmen ini sangat banyak peminat. Iya dong, banyak sekali ternyata burung-burung taung yang tersentuh di acara Burung Taungers ini. Langsung dorang keluar dan batanya hal-hal yang memang nyanda wajar. Iya. Iya, betul. Kadang di luar logika. Di luar logika ini orang-orang. Tapi ada beberapa pertanyaan dari burung taung yang menarik. Iya, yang ini torang mo tanyakan langsung pa torang pe narasumber, Bapak Pendeta Jonathan Wick. Ya. Jadi, Pak Pendeta. Apa? Apa? Jadi, di sini torang akan mewakilkan beberapa pertanyaan yang telah Burung Taungers tanyakan kepada kami. Mewakilkan pertanyaan-pertanyaan Burung Taungers di luar sana yang sudah kalian tanyakan kepada Bapak Lakanta. Apa itu? Johnny Lakanta Esta Moloka. Ah, so lain, burung taung goblok. Jadi kami telah menyaring beberapa pertanyaan yang mungkin Bapak Pendeta John Wick bisa jawab. Jawab ya, dan mungkin bisa mo bekeng ngoni burung taung terbuka pikiran. Jadi lebih tersadar. Iya. Kalau ternyata apa yang telah kalian lakukan selama ini salah. Iya. Jadi bagaimana Pak Pendeta, keadaan? Puji Tuhan, bae-bae. Bae-bae. Yang sakit kami. Yang sakit kami, iya. Sakit orang. Mau berdoa kan? Bapak Pendeta kan dibalik orang sakit, so sadiki mau berdoa. Bawaannya suka berdoa kok Bapak Pendeta ya. Terakhir siapa yang sakit Bapak Pendeta yang mau Anak. Jadi tanpa banyak basa-basi, torang akan mewakilkan pertanyaan kalian. Pertanyaan pertama dari siapa, Bapak Aldi? Langsung saja ke pertanyaan pertama ya Bapak Pendeta, ini yang sudah di-screenshot oleh Burung Taungers Vansen Desta ya. Pertanyaan pertama dari Burung Taungers Kreatif Fix. Aduh, ini saya bisa ingus ini sama anak-anak. Tunggu sabar ya, ada Burung Taungers yang lagi sakit-sakitan sekarang. Alah. Emang makin kita tahu lagi. Batuk-batuk lagi ini berdoa sih cepat atau sih lawan? Apakah ini Burung Taungers telah mendapatkan flu burung? Pertanyaan pertama dari Burung Taungers Kreatif Fix. Pak Pendeta, kiapa ibadah jadi patokan atau jadi gambaran orang baik? Padahal belum tentu orang kalau maso ibadah depe hati deng pikiran baik. Ah, itu katu semua tergantung dari seperti episode yang lalu tu kita katakan kalau mau datang di ibadah, torang untuk ada dalam satu persekutuan dengan Tuhan. Jadi torang mau mendapatkan berkat juga pun kalau itu pikirannya nda fokus pa Tuhan, percuma torang masuk gereja tu. Kita katakan seperti itu. Sama deng nyanda itu ya. Sama deng nyanda. Jadi ketika torang ada pergumulan masalah hidup yang besar yang torang alami, torang datang no pa Tuhan. Mungkin torang datang di ibadah akan ada keteduhan hati tu. Torang datang ada jawaban dari Tuhan. Supaya katu torang diberkati selalu. Sedih. Oh jadi bukan ingus saki deh. Bukan ingus saki, jadi ingus sedih deh. Anak semua telepon tim doa ini. Jang nda usah Pak Pendeta. Jadi itu, jadi kalau mo datang ibadah, ada tu hati bangka dada, ada tu pikirannya nda di ibadah. Kalau datang di ibadah itu fokus kepada Tuhan supaya torang pe mood diubahkan tu. Betul sekali Pak. Supaya torang diubahkan agar senantiasa semata-mata ini. Burung taung flu burung ya. Jadi Pak Pendeta, bagaimana kalau orang yang cuma jaga datang lagi sama deng tadi Pak Pendeta bilang, dong cuma jaga datang ba story. Supaya dianggap, oh saya masuk gereja kok. Iya, padahal depe story close friend ada di sana. Di ini apa? Di mana? Merauke. Oh, kerja. Tadi soal torang bahas tentang orang ba story tu, Pak Pendeta. Lebih baik mana, kang? Torang memang membawa Alkitab yang utuh atau torang membawa Alkitab elektronik? Nah itu. Soalnya banyak sekarang tu, Pak Pendeta, tu. Karena kan dulu kan mari kita buka Alkitab, kalau sekarang mari kita pencet Alkitab. Memang katu itu Alkitab kan dia itu buku. Mar depe isi katu firman Tuhan. Kan lengkali tu orang depe fokus pi ibadah, oh, bawa HP jo. Karena di HP ada Alkitab. Ada Alkitab. Mar itu depe pandangan alangkah lebih baiknya torang kalau pi gereja bawa Alkitab, no. Karena itu buku yang berisi firman Tuhan. Karena di HP selain ngana buka Alkitab, abis ngana baca tu Alkitab, ngana boleh mo buka Instagram. Instagram. Oh, gampang sekali depe. Gampang akses sekali itu. depe akses kan kalau ngana buka Alkitab cuma fokus, iya, di firman Tuhan. Nah, kalau begitu. kita pas buka, kita buka depe map yang di belakang. Kan ada map. Ada salah kan? Ada pilihan. Iya, iya, gitu. Lebih baik baru Jadi di dalam situ kan ada Kidung Jemaat, NNBT itu, ada map, ada depe kamus. Kan itu berisikan tentang firman Tuhan di dalam dan penjelasan yang ada. Jadi maksud Pak Pendeta lebih fokus. Lebih fokus. Alangkah baiknya kalau pi gereja atau pi ibadah bawa buku Alkitab. Buku Alkitab. Dari Burung Taungers Denny Sasoleng. Pak Pendeta, torang yakin kalau Tuhan itu maha tahu. Mar kiapa ada pembunuh, pencuri dan seterusnya? Kan Tuhan so tahu torang mau berbuat dosa. Harusnya Dia yang Maha Kasih bisa mencegah itu supaya tidak terjadi. Mohon penjelasannya, Pak Pendeta. Jadi ketika Tuhan menciptakan torang sebagai manusia, ada depe nama kehendak bebas. Jadi torang berhak untuk memilih yang baik dan yang jahat. Karena dari situasi di Taman Eden, Tuhan kan so bilang, jangan makan ini buah. Tetapi itu pilihan pa torang mau makan atau nyanda. Jadi torang telah melangkahi itu kehendak Tuhan bahwa jangan makan. Ya, so tahu jangan. So tahu jangan. Tetapi karena torang ada itu kehendak bebas, free will depe bahasa Inggris ya. Ah, iya betul, free will. Tuh, deh. Iya, iya. Kita bukan masalah. Jadi ada depe kehendak bebas. Jadi bagaimana Tuhan mengizinkan segala sesuatu dan ada porsi-porsi yang ada. Ketika kalau Tuhan so bilang jangan, kalau torang pun mau melangkahi itu, ya torang menerima depe akibat dan resiko no yang ada. Jadi ada tu pertanyaan begini, Pendeta, kalau ini Tuhan yang luar biasa jago sekali tu, tong pe Tuhan hebat, kiapa dang musti menciptakan itu baik dan yang jahat tu? Kita jawab no. Kalau nyanda ada yang jahat, nyanda seru torang pe kehidupan. Betul. Jadi torang mampu untuk memilah. Jadi ini kembali pa torang no. Jadi torang Pak Pendeta ini termasuk yang baik atau yang jahat? Baik no. Baik, ayo. Ya, kita mau tanya dulu dah. Nggak usah, lanjut, lanjut. Boleh, boleh. Boleh mau tanya balik. Dia mau mencobai Pendeta tu. Berikut dari Burung Taungers. Oke. Dia bilang, "Pak Pendeta, apa hukum waktu da iko selebrasi Paskah Pemuda cuma for iko rame deng bekeng konten?" Pak Pendeta ada iko baru-baru? Ada. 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 Jadi Pak Pendeta cuma ada iko rame? Nyanda, ada iko angus. Jadi kalau untuk pemuda yang cuma for iko rame pawai Paskah deng bekeng konten bagaimana, Pak? Nah, itu kan tu depe euforia untuk kemenangan Kristus tu dalam Paskah Pemuda. Euforia, Kemenangan dan euforia kemerdekaan. Sampai dong mau keciong itu. Nah, itu kan tu, itu no, kembali lagi. Rupa kita bilang tu, dorang telah melangkahi jalan yang salah tu, dalam satu motivasi yang keliru no. Bahwa hal-hal itu akhirnya berdampak buruk pa dorang pe kehidupan sendiri tu. Tapi Pak Pendeta, kalau dorang datang kong ba konten-konten, nda apa-apa e, Pak Pendeta? Nda apa-apa, itu kan wujud dorang pe ekspresi dalam satu kebersamaan tu sebagai pemuda. Mar itu bukan cuma datang di selebrasi kong di ibadah katu nda datang. Bagaimana torang lagi mengungkapkan ekspresi? Iyo, ada tu di konten talia kalau selebrasi full, pas masuk gereja sunyi. Ah, itu no, kasihan mungkin dorang da sibuk sto kang. Sibuk deng. Mungkin masih pusing. Panas bikin pusing. Panas bikin pusing. Nah betul, panas kan bikin pusing. Iyo, betul, bro. Pusing-pusing, weh, aku berciuman. Nyanda ada tu begitu. Ah, ada di foto ini. Po, tanya akang pa Pak Pendeta, bagaimana mau bekeng pendekatan pa anak muda? Banyak anak muda yang malas baibadah karena tako dapa tunjung berdoa. Depe pendekatan seperti itu. Jadi banyak kegiatan-kegiatan yang merangkul anak-anak muda, pemuda-pemuda tu. Rupa pawai begitu. Rupa pawai Paskah, selebrasi. Ada perkemahan, ada FSPG kor begitu, ataupun ada dalam kegiatan-kegiatan gereja lainnya, supaya merangkul pa dorang, supaya dorang nyaman dang. Mar kebanyakan depe motivasi itu no, ada yang suka mo datang karna rame, ada yang ni mo datang karna mo ibadah atau apa, tako mo dapa tunjung berdoa. Sebenarnya itu katu kalo berdoa, belajar jo no dari rumah. Kalo dapa lia katu orang nyanda ja berdoa, ada yang berdoa makang deng nintau no, berarti dia nyanda ja berdoa. Ada tips dan trik, Pak Pendeta? Nah, coba Pak Pendeta kasih depe tips dan trik itu dalam berdoa. Nah, rajin-rajin no katu berdoa, berdoa dalam hati. Kalau dalam hati kan nda ada orang yang mau tahu tu. Jadi supaya torang pe ibadah terus lancar, itu katu pembawa acara jangan tunjung-tunjung katu sambarang dang tu orang berdoa. Orang mau berdoa supaya katu orang nyanda takage ataupun kalau mau tunjung sebelum ibadah no supaya katu dia ada persiapan. Karena nyanda semua orang mampu untuk mau kage-kage begitu dang. Dengan le supaya tu anak-anak belajar no di rumah, belajar-belajar berdoa, Cak tahu berdoa. Tahu des. Nah, kalau berdoa, Pak Pendeta, kita tahu. Yang cuma kita takut kalau so buka ayat mar yang agak setengah mati. Oh, yang Tambah kong ini pendeta so dapa kong kita belum, ini tambah bingung kita. Oh iyo betul, kalau bilang pembacaan misalnya di Yakobus 3 ayat 2, kong ngana masih mau cari? Iya iya. Kalau itu Yakobus masih boleh lah. Ada yang setengah mati tu, Pendeta. Habakuk. Ada yang ta susung-susung. Tu rupa Filipi, Efesus begitu dang. Iya, iya. Itu yang kita takutkan kalau berdoa. Puji Tuhan. Makanya berdoa. Pakai HP tinggal getik. Tadi Pak Pendeta bilang pakai buku. Iya, mar lama Pendeta kalau pakai buku. Itu ada tanda rajin buka Alkitab no. Aduh, berarti. Betul betul betul. Itu betul tu, Cak. Ja buka Alkitab. Puji Tuhan. Oh, depe jawaban ambigu e. Depe jawaban ambigu e, puji Tuhan. Iyo, di tengah dia jawab. Mar katu memang sih yang dapa tako dapa tunjung berdoa, ada kadang kala dia memang so jarang masuk ibadah, ketika dia masuk langsung dapa tunjung. Iyo, langsung gugup, kaget. Dia langsung trauma mau datang ulang. Jangan dia berdoa, "Terima kasih Tuhan, kami akan makan Tuhan." Kami akan makan Tuhan. Karena dia gugup tu. Kalau masuk gereja kong pas abis persembahan kong kaluar menghisap rokok, mau tapotong tu berkat karena nda iko doa syafaat, Pak Pendeta. Mohon penerangannya, Pak Pendeta. Jadi katu itu rupa ta bilang tadi tu berdoa. Kalau datang doa syafaat kan itu doa umum kong di dalamnya ada doa syafaat. Torang berdoa sesudah, iyo, yang dirangkum. Jadi abis khotbah torang ada dalam pendalaman dengan Tuhan ketika tong berdoa. Oh, itu depe prinsip doa syafaat ya. Doa syafaat. Di dalamnya itu ada doa umum dalam Tahu sekarang. Dalam persekutuan juga pun torang bersyafaat berdoa untuk orang-orang yang nyanda ada sama-sama dengan torang, mungkin dorang lagi ada sakit. Lagi sakit ataupun Berhalangan. berhalangan datang, torang berdoa. Jadi doa itu untuk torang datang pa Tuhan. Jadi ketika torang menerima itu firman Tuhan sebagai pembaharuan hidup, torang berdoa no supaya senantiasa torang terus dipakai oleh Tuhan menjadi berkat. Kalo torang nyanda berdoa, nah itu no de pe salah satu. Jadi serta mo pigi ibadah dapa tako mo dapa tunjung berdoa karna ya doa syafaat cuma dapa di mana? Di muka, di luar. Biasa begitu. Ada tetamba yang gitu. Kong abis persembahan dia kaluar pi baroko, de pe berkat mo tapotong itu, Pak Pendeta. Torang pe motivasi salah, bukan itu berkat kan yang nda mo lia dipotong basar kecil. Pak Pendeta, kalo torang pasang togel, kong minta didoakan di gereja supaya kena tu nomor, boleh nda? Jadi torang berdoa, torang minta bae kita mo pasang, Pak Pendeta. Semoga di Hong Kong kaluar Dari Singapura. Dari Singapura dua angka jo, so kuat. Cek kalo ngana pe motivasi pas apa tadi? Rio Christian, Rico Christian. Berdoa jo di Manado supaya ngana sehat-sehat, karja lancar. Nda usah mo berdoa di Hong Kong, Singapura tu. Betul. Berdoa supaya ngana pe rezeki dalam ngana pe pekerjaan itu jadi berkat, kehidupan. Nafas hidup. Percuma ngana Daripada yang jauh-jauh kan. Pada jauh-jauh le nyanda ada banar kerja kamari. Ih, kalo LDR kong torang doa akang. Nah itu kan bukan Hong Kong. So beda. Iya, maka dia kerja di Hong Kong tu. Dia kerja di Tokyo. Mana dia le isi Hong Kong? Ada pertanyaan, Pak Pendeta, dari Burung Taungers, Yosua Kaunang 12. Pertanyaan seperti ini, Pak Pendeta. Pak Pendeta, mau tanya dang, apakah keselamatan itu bersyarat atau tidak? Karena ada beberapa pemahaman mengenai teori soteriologi, bahwa ada pihak yang percaya sekali selamat tetap selamat, ada juga yang percaya keselamatan itu bersyarat. Mohon tanggapannya, Pak Pendeta. Ah, ini berat ini, Cak. Berat ini, yo berat. Nih. Jadi itu keselamatan katu datang daripada Tuhan Yesus. Keselamatan sama dengan ayat Alkitab. Boleh mo pake ayat Alkitab? Oh, boleh dong, Pak Pendeta. Boleh ngana mo serius ini? Boleh, sih, boleh. Jadi Yohanes 14 ayat 6 bilang, "Akulah jalan, keselamatan, dan hidup." Toh, siapa yang nyanda melalui Dia, nyanda akan selamat, toh. Bahwa itu keselamatan kasih karunia itu mutlak dari Tuhan Yesus, toh. Tetapi bukan cuma karena torang menerima itu keselamatan, kong torang nyanda melakukan pekerjaan dan tanggung jawab tugas-tugas yang Tuhan percayakan pa torang. Jadi itu keselamatan itu kasih karunia daripada Tuhan for torang untuk senantiasa torang hidup di dunia ini. Jadi, de pe jawaban bersyarat atau tidak, Pak Pendeta? Jadi pada prinsipnya itu keselamatan daripada Tuhan. De pe syarat itu no torang melakukan de pe firman, melakukan de pe pekerjaan. Itu de pe syarat, nyanda ada cara lain. Jadi itu keselamatan ngana diselamatkan no, tetapi bagaimana ngana itu Berbuat. berbuat dengan firman Tuhan. Oh, betul betul. Siapa bajalan tu persembahan? Kita akan memberi. Pada dasarnya keselamatan itu torang lakukan dengan apa yang Difirmankan. difirmankan, dengan torang melakukan firman-Nya di dalam kehidupan. Bukan cuma melakukan tetapi mencintai firman Tuhan. Asik deh, itu dia. Amin. Amin, amin. Jadi torang terapkan dalam tong pe diri. Jadi torang Sudah, nda usah tanya ulang-ulang dari tadi ngana torang terapkan, torang terapkan. Next. Mo batanya dang Pak Pendeta, Baba Yaga. Torang kan harus saling membantu. Mar bagusnya de pe kail daripada kase de pe ikang, ya kan? Supaya tu orang selalu berusaha, jangan manja. Berarti kalo torang mo pesan open BO, torang membantu kase kerja pa dorang supaya dapa doi. Kira-kira bagus sewa berapa jam, kang, Pak Pendeta? Iya, bahaya ngana Clark. Clark, bahaya ngana Clark. Langsung ke pertanyaan terakhir ya, Pak Pendeta. Berapa jam? Berapa jam? Jadi itu kan tu dia menjebak de pe diri sendiri. Padahal itu bersina, padahal dia bersina mar mengklaim bahwa dia membantu orang toh. Dia mencari, mencari pembenaran. pembenaran. Jadi kedok, berkedok dia. Namanya katu bagitu bersina no. Dengan itu kan satu hal yang haram no itu. Lebe torang bayar mar nda pake. Biasa begitu. Mar kalo bayar kong jangan pake kan itu sama dengan Itu ngana kase, sama dengan membantu. Sedekah. Iya, no. Mar kalo torang tagi minggu depan, Ah, tong simpang jam. Tong pake besok baru. Dia mo ada lagi. Simpang. baku dapa minggu depan eh, so bayar. Kenapa ada memori itu susah? Nanti boleh kan tu. Nda bisa. Nda bisa. Namanya bersina itu juga 10 kan, perintah Allah, iyo, Pak. Melacur juga tu. Jual daging manta. Daging manta. Oh iya, kamu. Jual bia. Berarti memang de pe pertanyaan salah. Iyo, masa bicara kira-kira mo sewa berapa jam? Ngana kira PS. Simpang jam. Bang Jo, Jadi untuk Clark, ngana pe doi for mo buka open BO itu, mo bayar orang open BO, simpang jo kong kase persembahan. Nah, betul, betul, betul. Atau biking modal for karja. Betul. Atau nda, usaha. Bikin usaha rental PS. Ya, atau rental. Ngana beli gomala dengan apa yang dodeso. Ah, supaya ngana mangael. Mangael jo langsung sana di Mar nda mangael di TKB. Woi, woi. Apa ini? Dia tarik begini nyatu deh. Pendeta, dosa atau nyanda bajalang deng orang pe maitua mar dia belum kaweng? Oh. Belum ada ikatan. Belum sah. Ada ikatan secara sah, iya. Secara legal dalam pemerintahan dan secara gereja ini belum resmi. Jadi dia itu dua-dua belum menikah dan kong bajalang. Iya. Kalau katu batamang? Iya kan cuma bajalang. Eh, yo bajalang katu batamang. Mar, satu katu no. Ah. Nah, ini dia. Ya, bahaya ini. Jadi kalau torang dang DP, kalau cuma bajalang nggak apa-apa, no. Jadi kita boleh bajalang ni Pak Pendeta pe maitua? Boleh, no. Yang penting kan bajalang, kan cuma bajalang. Mar ta pegang tangan. Ih, itu so pake mar so, iyo, boleh. So ada masuk. Dan kalau cuma bajalang, batamang akang pa kita babli di Alfamart. Ini no kan tu kan batamang. Mar beli kondom ya. Jadi kalau batamang Kembali ke tujuan. Kembali ke tujuan, no. Kalau cuma batamang, kalau katu so ada motivasi, kita kok selalu andalkan ini motivasi, motivasi, itu motivasi yang salah tu. Tapi kan kalau pacaran kan itu belum resmi tu, itu iya, cuma perjanjian cuma baku antar tanya dong. Iya, baku tanya. Jadi iya, tapi iya. Belum resmi. Nah, itu kan kembali lagi torang, no. Apa torang da bilang tu, kalau sapa yang nyanda setia dengan perkara kecil, ah, kembali lagi pa torang. Dia ada apa torang buat nyanda torang? Setia. Salah torang. Dia ada apa buat torang? Salah sama dari Atau salah kalau torang nyanda setia dengan perkara kecil, bagaimana torang mau Hadapi perkara besar. Perkara besar, ya, betul. Sedangkan baru hubungan awal begini kan so lain. Pak Pendeta, pertanyaan tambahan titipan ini dari Desta. Desta bilang, Pak Pendeta. Burung taong, ya? Iya, burung taong lagi dia. Dia bilang, Pak Pendeta, kalau jaga orang pe jodoh itu dosa atau nyanda ya? Yang penting jaga baik-baik, no. Ah, iya, betul. Jaga baik-baik. Desta, jaga baik-baik, Des. Karena Jangan dirusak. Iya, jangan. Ini berarti dia so ragu yang dia ada jaga sekarang. Bahaya, bahaya itu kalau so ragu, Cak. Iyo. Jangan-jangan. Jangan-jangan Desta. Sudah dipatahkan sayapnya ya. Jadi iyo. Kalau jaga orang pe jodoh katu, semua kan namanya kalau pacaran katu sekolah kalakuang dong bilang. Betul. Dalam proses-proses hidup yang ada. Mar lia jo no, kalau maitua so sadiki-sadiki minta putus berarti So bukan sekolah itu. Bacao. So bacao. So bukan sekolah. Iya. Pak Pendeta, ini kita mewakili burung taongers di sana. Dorang ada lain babatanya, Pak Pendeta, kalau kita so lama nyanda masuk gereja, kira-kira ini pas kita mau masuk gereja, Tuhan masih kenal atau nyanda? Tuhan mengenal no katu pa torang. Mar kotong pake topeng. Ini satu ini masih Mau coba kan? Mau coba. Isinya menari. kita sampai speechless loh dia sambung begitu. Mar Tuhan mo lia langsung so pa ngana, Cak. Ah. Kasih jeda. Jangan dulu coba-cobaan. Pas mau pakai botol, eh, kita ini. Dia buka topeng, eh, kita. Ada jadi sangat cukup menyenangkan ya di episode kali ini. Ah, so di jurang itu. Kurang dekat, kurang dekat ini langsung tadi bahaya Bram. Bahaya Bram. So minoritas. Kong penyesatan lagi. Baik, baik dekat kalau nyanda bahaya. Bahaya pemirsa burung taongers. Bahaya ya pemirsa burung taongers ya. Jadi Close ya Bram, tanggung jawab ngana. Jadi torang so mewakili beberapa pertanyaan yang sudah dijawab oleh Pak Pendeta. Jadi di situ ngoni bisa renungkan atau resapi benar atau salahnya ya. Ya, kalau ngoni ada pertanyaan-pertanyaan lainnya yang memang agak serong-serong sedikit ya Atau ada yang merasa ganjil pa ngoni pe, iya, diri. Tanya di sini di konten BTB, Burung Taongers Bertanya. Jadi akan nanti torang akan tanyakan Pak Pendeta ke episode yang ketiga. Iya. Oke, tanpa banyak basa-basi, torang dari keluarga besar Fox Media mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya buat yang, untuk merayakan. Saudara-saudara torang kan. Iya, buat yang merayakan. Iya. Dan shalom, damai di hati. Tuhan memberkati.